Rov qab nyob zoo rau peb cov phooj ywg yom, hnub no kuv yuav los tham txog ib lub phần mềm quay màn hình ib yam li kuv ua no na yom, peb phooj ywg yom, ib lub quay ib yam li no na yom, cas kuv ho quay tau kuv lub màn hình xov tooj yom. Cov phooj ywg yom, cov phần mềm no kuv pheej siv no ces yog lub, lub zeg no kuv tab tom siv no ces yog lub no yom peb cov phooj ywg yom. Hais ntxiv rau peb cov phooj ywg lub no mas tseem tshuav ib qho chức năng máy ảnh thiab no yom. No na yog pom kuv no na yom peb cov phooj ywg yom. No yog tseem mus ua teb na, tseem nyob ntawm hav pob kws. Txom nyem kawg na peb cov phooj ywg. Li no yom, no kuv yuav siv, kuv qhia peb siv lub phần mềm no los sis thiab mus tais saud yom. No ces siv yim xwb, qhov txhawj ces yog mus tais xwb. Ok, peb cov phooj ywg yom, ua ntej peb yuav mus tais ces peb mus saum lub xe hab plas lai. Peb mus saum xe hab plas lai yom peb cov phooj ywg yom. Peb mus sau tias quay màn hình điện thoại, quay màn hình no xwb. Ok, phooj ywg na, cov no ces yog lub no na, lub kuv hais na peb xav yuav ces peb nyem rau lub qhov cài đặt thiab chấp nhận xwb. Thaum peb ua tau los ces kuj tsis muaj dab tsi ntau yom peb cov phooj ywg yom. Peb mus tau los ces peb mus mở. Ok, peb mở ces nws zoo li no. Peb mở ces nws zoo li no, peb yuav quay ces no tab sis kuv ntshai kuv nyem ces nws ho tuag na yom. Peb nyem ces nws yuav tshwm ib lub zoo yam kuv lub no na yom. Peb yuav quay ces muaj ib lub nyob, peb yuav quay ces peb nyem rau lub no na, lub no yog ib lub dấu chấm. Peb nyem rau lub no ces peb quay. Ho yog peb xav kho cài đặt tej ces peb nyem rau qhov no, peb mus rau qhov no na, ces peb nyem bút lông ces yog qhov, bút lông ces yog tus no na, tus kuv muab kos kos no na, kuv muab kos kos no na yom. Kuv muab kos kos no ho peb cov phooj ywg saib na, tshuav ntau yam na, qhov no trình ghi ảnh GIF no, tạo trực tiếp no, yus live stream na yom, yus live stream na yom, qhov no. Rồi. No yom, siv tsis tau tus npuv no yom. No ces tham li no xwb, ho tham ntxiv lub, tshuav ib lub thiab yom, lub no na, lub Mobizen no na. Lub no ces peb yuav tais ces nws kuj mus saum xe hab plas lai. Lub no na, peb kuj mus saum xe hab plas lai xwb. Ok, nws tshwm ib yam no na yom. No ces nws quay, peb quay ces peb nyem rau lub no xwb. Ho peb yuav chụp ảnh los nyem rau lub no. Lub no ces yog tias peb nyem saib saib yog dab tsi. No, ok, no mas tsis tau paub thiab na. Peb xav tais no ces peb mus saum xe hab plas lai, peb mus sau tias Mobizen no, peb sau saib puas tshwm yom peb cov phooj ywg yom. No kuv kuj tsis tau to taub thiab na. Ok, peb cov phooj ywg, ua siab ntev tos, ntawm no muaj ntsis ib ob zaug lawm yom. Ntawm no tshwm no peb cov phooj ywg, tshwm ntau kawg. No na, lub saum no, no xwb, muaj ntau yam kawg peb cov phooj ywg no. Lub no los kuj siv tau thiab na, lub no na, lub no kuj siv tau thiab tiam sis kuv ho tsis nyiam na. Ib lub no thiab na, lub no kuj haib kawg lub no na. Lub no mas kuj haib kawg, kuj tham tau lus zoo kawg na. Ok, ntau tshaj na. Lwm hnub ces kuv qhia peb siv lub phần mềm no na phooj ywg na. Lub phần mềm làm video no, làm video từ ảnh nhạc. Có chữ cắt ghép video. Lub phần mềm no yog ib lub zoo kawg no peb cov phooj ywg, yog muaj sij hawm kuv mam qhia peb. Yog leej twg saib pom kuv zaj video no lawm ces peb nyem rau lub tias tải về, sis peb mus saib kuv lub YouTube yog on apply na yom. Peb mus nkag rau lub hauv, ces peb mus tshawb nrhiav kuv, muaj ib zaj kuv twb qhia rau hauv thiab sub na, qhia peb siv no me ntsis thiab tiam sis tsis tau chi tiết thiab yom. No lwm hnub kuv mam qhia peb ntxiv na yom peb cov phooj ywg. No kuv los tham txog li no xwb. Peb cov phooj ywg, yog leej twg xav quay màn hình tej ntawd, hais ntxiv rau peb cov phooj ywg thiab, yog leej twg xav paub ua movie ua si tej siv lub no no yom. Kuv muaj ib lub YouTube qhia thiab no yom, kuv sau tias qhia ua movie no na yom. Peb mus nrhiav saib seb nws yog lub twg na yom. Ok yom, qhia ua movie na yom. Qhia ua movie na yom. Ok, no yog kuv na, lub no yog kuv na, lub no yog kuv na, lub no yog kuv ua na peb cov phooj ywg. Peb cov phooj ywg yom, thov peb pab mus txog hauv, peb pab nyem rau qhov đăng ký no yom. Peb pab nyem rau qhov đăng ký no yom. Đăng ký no yom. Peb pab nyem rau qhov no yom. Ok, no yom peb cov phooj ywg, peb mus txog hauv peb pab nyem rau qhov đăng ký yom. Ok, qhov no yog poob mạng 3G lawm, nws nqis los 2G muaj ntsis ib yom. Qhov no, zaj no kuv qhia dhau duab los ntawm KineMaster na yom. Peb cov phooj ywg nyem rau lub đăng ký. Ok, peb nyem rau lub đăng ký tag lawm. Peb tsuas nyem rau lub tswb no thiab, kuv muaj video ub no tshiab kuv muab tso saum no, ces peb cov phooj ywg thiaj pom, peb cov phooj ywg thiaj tau saib na. Ok, nyob zoo peb cov phooj ywg, hnub no kuv yuav qhia peb ua ib zaj movie yom, thov caw peb saib zaj kuv ua yom. Ok, yog peb cov phooj ywg yom, li no xwb. Thov peb cov phooj ywg pab txhawb nqa kuv lub YouTube nhiệt tình thiab na. Thov ua tsaug ntau yom.